A stöia do carruggio. Carruggio, de Çelle t'ê a via prinçipale, desteisa à trei passi da l'æña do mâ. A-o seguo, tra doe fie de chæ, ancon e mæxime de quande o paisetto o l'ea un borgo mainâ. T'ei l'Aurelia antiga, transcito obligou de carretti e cavalli do tempo passou. Fin quande, à l'arrivo de carròsse à motore, inte un pòsto ciù largo t'ei stæta spostâ. Ma ti, via do centro, da-i foestê ciammou budello, te continua à ëse do paise o cheu e o çervello. Con o speçiâ, a pòsta, a staçion, a soçietæ do læte, di paisen a procescion e tutt'areo e butteghe importanti. Tra queste miage son stæto un di tanti, artigian pe 30 anni. Conoscio i recammi de l'ægua saâ. Ma o tempo ch'o passa e tutto trasforma, o t'à despeggiou torna inte un borgo mainâ. A pòsta spostâ, allontanâ a ferrovia, l'impreisa do læte a l'é pròpio fallia. Da fabrica de rei o gh'à restou unna scrita. Chi l'à andæto à manca, chi l'à andæto à drita. Ma o teu stato ormai o l'é acquisio. Ti t'ei fæto ciù bello, tutto ben vestio, de neuve boutique e luxenti vedriñe, comme unna collaña de preçiose perliñe. Ti t'ei guägnou un nomme pe ninte retòrico. Defæti, o teu scito ormai o l'é centro stòrico. De nommi, à dî o veo, ti ne tëgni un muggio, ma pe-a gente de Çelle ti resti o Carruggio.